Se dó mɔ gbɛ. Énɛ́, mi ba gbe mǐtɔn kpó bɔ é lín kpɛɖé. Nǔvo wú wɛ ǎ, mǐ wá yi Tógó sín totaligbé ɖo Lama-Kara ɖo gbezɔ́waxwé ɖaxó e è nɔ ylɔ́ ɖɔ SIL é. Étɛ́ mǐ ka yi wa ɖo dɔn? Mǐ wá yí nǔnywɛ́ dó nǔnywɛ́ jí ɖo to mɔ̌kɔtɔn mɛ. Gbɛtɔ́ 20 mɔ̌ wɛ gosín Benɛ́ɛ, Tógó kpódó Awɔnlin to ɔ́ mɛ kpó lobo wá tɛn mɔ̌kɔtɔn mɛ. Alɔnu lokan taglomɛ ɖo así ná nɔ énɛ́, mɔ̌ taglomɛ ɖo así ná nɔ mǐtɔn énɛ́ lɛ́ɛ, yɛyínú, xóyínú énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, lě e è kɔn nɔ zán yě gbɔn, lobo ná zé dó Mawuxó ɔ́ sín kanta é ɔ́, mǐ wá yí nǔnywɛ́ kpɛɖé dó nǔnywɛ́ jí ɖo ali mɔ̌kɔtɔn nu. È zé yɛyínú lě, lobo ján yí yɛ ɔ́, é ɖó afɔ ɖé lɛ́ɛ bɔ è nɔ ɖe, bɔ è kplɔ́n mǐ nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ. Hwe lɛ́ɛ nu ɔ́, è nɔ sɔ́ yɛ lě kpowun, alǒ cícaví lě lo nɔ dó we ná kpɛɖé yɛɛ bɔ é nɔ nyɔ́ kpɔ́n nú yɔkpɔ́vú bó nɔ nyɔ́ kpɔ́n nú mɛxó, bɔ è nɔ ɖɔ xó d'é jí bɔ é nɔ nyɔ́. Lě e è nɔ bló nǔ mɔ̌kɔtɔn gbɔn ɔ́, è sɔ́ dó así nú mǐ. Énɛ́ gúdo ɔ́, mi mɔ ɖɔ hanjigbɛ́ta mǐtɔn lɛ́ɛ nɔ ji han ɖagbe ɖagbe lɛ́ɛ, bɔ é jɛ hwetɔ́nu ɔ́, è nɔ ba alɔ bó ná yí yě dó kan jí lɔ, é nɔ gló ɖó mǐ ɖó nǔkpíkpé mɔ̌kɔtɔn ǎ. È ná mǐ nǔnywɛ́ dó nǔnywɛ́ jí ɖo ali mɔ̌kɔtɔn nu, bɔ ɖěe è nɔ sixú ján, è nɔ yí han lɛ́ɛ gbɔn lo nɔ ján ɖě ɖo ɖě mɛ bɔ é nɔ nyí nǔjɔnǔ bɔ è nɔ kpɔ́n é ɔ́, mǐ tunwun kpɛɖé din. Énɛ́ gúdo ɔ́, nǔ jɔ ɖo to mɛ, bɔ mǐ se ɔ́, alǒ nǔɖé má yi wɛ ɖo to ɔ́ mɛ ǎ, lě e è hɛn è ná sɔ́ alɔnu lokan énɛ́ lo yí yɛ lɛ́ɛ, lo wlí bó ná lo bló bɔ é ná sɔ acɔ́, bɔ mɛ lɛ́ɛ ná mɔ, lo ná tunwun ɖɔ lé nǔ lě ɔ́ mǐ hɛn ɔ́ mǐ ná bló ɖó ɔ́, mǐ lɛ́ yí nǔnywɛ́ dó nǔnywɛ́ jí ɖo ali mɔ̌kɔtɔn nu. Énɛ́, ényí ɖɔ lé mǐ dó kpé wú lobo yí nǔnywɛ́ dó nǔnywɛ́ jí ɖo ali mɔ̌kɔtɔn nu ɔ́, mɛɖé lɛ́ɛ wɛ gosín Benɛ́ɛ kpódó Kamerúnu tomɛ kpó, nǔkplɔ́nmɛtɔ́ aɖǐ e kpé avɔ jí lɛ́ɛ yě wɛ. Hǔn mɛɖaxó Eugène Yapo é nyí ɖokpó ɖo yě mɛ e gosín Kamerúnu lɛ́ɛ mɛ bɔ mǐ ná xo e. Mi bo ɖótó e. Yapo du Cameroun, formateur média, et notre présence à SIL Kara, au Togo, c'était dans le but de donner une formation. Nyǐkɔ́ ce nɔ nyí Eugène Yapo bɔ un nyí mɛkplɔ́ntɔ́ ɖo xójlájlá sín ali nu. Mǐ wá SIL ɖo Kara sín ayǐkúngban ɔ́ jí, bó ná mɔ tɛn bó kplɔ́n nǔ mɛ dó lě e è nǎ sixú zán ajɔxánú yaɖéyaɖé lɛ́ɛ, lobo ná nɔ bló yɛwunkɔ́nnyidówú alǒ yɛwunkɔ́nnyi atɛ jí ɔ́, lě e è nǎ sɔ́ nǔ yɛ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ gbɔn bɔ é ná jɛ hǔn gbe bó jɛ gan gbe ɔ́, é sín azɔ̌ wa wɛ mǐ wá kplɔ́n ɖokpó ɖokpó mɛ e wá fí lɛ́ɛ tɔn. Bɔ nú mǐ ka ná ɖɔ nǔgbó nú mi ɔ́, nǔ énɛ́ ɔ́, é jɛ jí nú mǐ tawun ɖó mɛ e mǐ wá mɔ fí lɛ́ɛ ɔ́, yě nyí hunsi yɔ̌yɔ́ ǎ, bɔ yě xo kan dó nǔ ɔ́ wú tawun lobo kpé nukún d'é wú bɔ é jɛ hǔn gbe lo jɛ gan gbe, bɔ é víví nú mǐ ɖésú tawun. Bɔ mǐ ɖó ná lɛ́ vɔ́ gbɔn fí bó ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ ɖɔ lé azɔ̌ e mǐ wa ɔ́, é kún nyí ná fó dó fí ó, mǐ ná hɛn nǔwaɖókpɔ́ wú bɔ ényí ɖɔ mɛɖé ɖó tagba ɖé vlafo ɖo nǔkplɔ́nkplɔ́n sín ali nu ɔ́, mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná gɔ́ alɔ n'i bɔ é ná mɔ sin ná ɖó. Mǐ ko sɔ́ gbɛ̌ta WhatsApp ɖokpó ɖ'ayǐ din, bɔ kɔnu énɛ́ ɔ́ jí ɔ́, mǐ má nǔ gěgé, lo ɔ́, mǐ ná lɛ́ vɔ́ ɖo xó ɖɔ dó mǐɖée sín gbe mɛ wɛ bó ná mɔ tɛn bó dó ná mǐɖée nǔnywɛ́ dó nǔnywɛ́ jí, bɔ azɔ̌ mɔ̌kɔtɔn ná mɔ tɛn bó dó yi nukɔn, bɔ Mawu ɔ́, é ná nyí sinsɛn bó ná nyí kpikpa gbɔn gbɛ ɔ́ mɛ bǐ xwíí. É ná cɛ nú mɛ e wá kplé lěhunkɔtɔn sín tɛnmɛ, vǎxɔ mɔ̌kɔtɔn sín tɛnmɛ lɛ́ɛ bǐ xwíí, lobo ná cɛ nú Mawu mavɔ mavɔ e ná mǐ jlɔ́jɛ bɔ mǐ sixú kpé wú lobo wa azɔ̌ mɔ̌kɔtɔn é. É ná cɛ nú mi. Et adoré. Vraiment merci pour ce temps que nous avons passé à Kara. Merci aussi à tous les participants pour leur dynamisme. On n'en dira pas assez. Merci. Ɖo mɛ e wá kplɔ́n nǔ ɖo ali mɔ̌kɔtɔn nu lɛ́ɛ mɛ ɔ́, nya ɖokpó tíin bɔ éyɛ́ ɔ́, é ɖo tito e ɖo kan xo wɛ bónú ɖɔ lé Mawuxówéma ɔ́, é ná tɔ́n dó tɔfingbe mɛ ɔ́, é ɖo mɛ énɛ́ lɛ́ɛ mɛ. È nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ mɛɖaxó Romain Hunsa, é ná ɖɔ xó nú mi. Mi ka ko se tɔfingbe kpɔ́n a? Xwíxwí tɔn ɖo nu tɔn. Romain Hunsa mɛ mɔ nyi wana gisi lɔ ɛlɔ ɛlɔ Kingston. Mɔ bɛ yi vaxɔ nukplɔnmɛ dɔn mi wa ɖo Kara, ɖo totaligbe Togo dɔn ɖo nɔ ɛsɛ gawo ye gbɔn. E bɛ yi ne bɔ n bɛ yi nu mɔ jɔjɔ nukplɔn nɔ ɛgbɛtɔ do nu mɔ ye gán gbɔn. O yɛ kɔn do adogo sin nu ye wa lɛ mɛ na do hɛn ɔkɔta ɖi mɔ nukúnnú jɛ nu go hezeheze ɖo nu mɔ wɛ le mɛ. Abi ná do hɛn gbɛtɔ́ mɔ mɛ le lɛ mɔ nukúnnú jɛ nu go do kplɔ́n nú we, do hɛn ye lɛ fún lɛ ɖo ɔlɔ kɔn dó kpɔ́ ɖo nu mɔ wa le mɛ ná nukɔn nya to ɖe nɔ gbɔ kɔta ɖe bó nɔ é ji mì kplɔ́n nu do bɔ lo n dín ná ɖɔ ná ɛmɛ lɛ ɖɔ é viví ná mì, mì ngɔ nyi ɖagbɔ gisítɔ́ hán ná ɛmɛ mɔ ní hɛn nú i wa ní gbɛ wa yi mɛ lɛ. Ényí ɖɔ ló tlɔ́n éɖée ɔ́, ló má tɛ nya nɔ wa. Nǎ ze nu mɔ lo kplɔn lɛ wa cicɛ mɛ hɛn wa bíbɛ́ yi mɛ ná dó sɛn gán hɛn Tɔfin tó dɔ́ nya nukɔn. É ná cɛ ná mì. Nyɔ̌ɖaxóví e è xwlɛ́ ɖa ná lo sɔ́ sɛ́dó asú xwé ɔ́ mɛ ɖɔ káká có nú azǎn ná kpé ɔ́, nǔɖé wa nú emi nyí ɔ́ nɛ́ ɔ́, è nǎ mɔ. Mi ná tunwun ɖɔ lé nǔ e mǐ ɖɔ káká tɔn jɛ fí din ɔ́, nyí ɖɔ azǎn kpɛɖé ko yi din ɔ́ nɛ́ ɔ́, lě e è nǎ sɔ́ nǔ wa lěhunkɔtɔn lɛ́ɛ dó walɔ mɛ ɖo Wycliffe xwé lɛ́ɛ wɛ a, SIL xwé lɛ́ɛ wɛ a, alǒ Sedómɔgbɛ sín agba jí wɛ a, fí ɖěbǔ e mɛ e ko gosín lobo ko wá fí ɖokpó wá wa nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, Mawu mavɔ mavɔ é ná gɔ́ alɔ nú ɖokpókpó yětɔn lɛ́ɛ bɔ è nǎ sɔ́ yě sɔ́ dó walɔ mɛ. Bɔ mǐ ná dó gbe nú mɛɖaxó Andreas Ernst kpódó nɔ e Wɛnriku Porimate kpódó mɛɖaxó Eugène Yapo kpó bó ɖɔ lé yě kú dó nǔkplɔ́nmɛ kpódó yɛ̌yi kpó. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi bo kú dó te lo, kú dó ajɔn, kú dó tlómɛ kpódó mɛ kpɔ́n kpódó yɛ̌yi kpó bó nú ɖɔ lé é hwelevonu.